Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu yena, wieling la kawunga Korintu, kawudu 1 ndalar 3 pandalang 17, rukuna wulu tapi paihangu. Na ndalar 12, ba wana: Na palangu dia ba ninya la huang nini na mapani: Nyungga kutundunya i Paulu, wana. Nimbunya i na mapani: Nyungga kutundunya i Apolo, na mawana. Nimbunya hawiang: Nyungga kutundunya i Petru, wana. Taka hili ninya: Nyungga kutundunya i Karitu, na mawana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Na tau panahanganya na makurang, na manjaka la lurina, dang marianggang parambang, dang marianggang pabira. Mbua ndaba na tau marianggang pamandunya na nduma luri wikina. Na kabungur la Korintu, da lurida ira hamu, mahamu juang, da wuluda, da pinguda, dangu da manganada. Ia batu nanu, ninja la paihang, dal kuruk panjang. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Ba da wulu dang ba da pingu. Tapi, ia ia, ka da jadi tau na mamatua kanandi, bokna parhaya. Na jangga eti dang na rundaha da tau dang wulu dang pingu. Lupa pandoi danyaka na kalompok, dang paakang danyaka da kalompok hawiang dang li paham. Ba wada nyungga wieling la kuru kabungur nuna. Nuna ia duyaka, na papani na panjarna na marihi hamu wieling panjar hawiang. Ngara ia da papalakuda, iana palata danya na huri na mawotunya na tau na makapipi. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Na kabungur Korintu, ira wotu danya i Paulu, tapi i Paulu nda na tarima a ya. I wunang Paulu na panaunja. Ka da kahaungu eti kananding, ambu da pahili du. Na wunang makapipi, na mamatua kananding, nda na mbuha anya, dangu nda na wai angu anya, na panjar na mawotunya. Na wunang na makapipi, na panaunja na panjar. Ka da njadi wikida, ambu da muonong la pini tau. Paki ya na manganada, nduma pandia wang wikida. Nuna na tau nda na raka a panjadi wunang makapipi tau dang. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.